กระท้อน สิกิน อยากจะกินแซ่บ มันก็ต้องทุบ ทุบหลายเท่าใดแฮงแซ่บเท่านั้น ทุบแฮงเนียงเท่าใดมันแฮงแซ่บ มันแฮงเข้าพริกเข้าเกลือเนาะ เอาไปตำส้มตำก็แฮงแซ่บเด้อพี่น้อง แต่อะโวคาโด ถ้ากินแล้ว ถ้าอยากกินอย่าไปทุบเด้อ มันสิเละ อันนี้บ่แม่นกระท้อนเด้อ อะโวคาโด เว้าซื่อๆดอกพี่น้อง บ่ได้เว้าก็บ่ได้หัวเนาะ พูดถึงว่าเนาะ คนเฮาอะเนาะ ถ้าก็เปรียบเทียบเหมือนกับกระท้อนนั่นล่ะพี่น้อง คนเฮามันสิดัง ผู้ใดที่ย่างเข้ามาในโลกออนไลน์เนาะ ถ้ามันสิดังสิปังนี่ มันสิถืกกระทบกระแทกกระทั้นเด้พี่น้อง แม่นบ่ ว่ามันสิถืกด่าถืกนู่นถืกนี่อยู่บ่เซา แต่ว่าเฮาสิปรับตัวเองจั่งใด เฮ็ดตัวเองจั่งใด ให้มันทันเหตุการณ์ ให้มันเข้าได้ เฮาสิปรับจากอิหยังก็ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสบ่ พี่น้องว่า คือจั่งน้องเจนนี่ที่เพิ่นดัง ไอ้เรื่องไปแย่งไมค์คุณครูเนาะ ไปแย่งไมค์อาจารย์จั่งซี้นะ ถามว่ามันเป็นเรื่องผิดใหญ่โตบ่ บ่ มันบ่แม่นปานนั้น สำหรับลิน ลินคิดว่ามันบ่แม่น คือว่าลินอยู่ยุโรป อยู่เมืองนอกบ่ ลินก็เลยบ่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ แต่ว่าปกติแล้วคนเมาเนาะ ไปงานปาร์ตี้ ไปงานหยังจั่งซี้ มันก็ต้องมาเกิดเรื่องนู่นเรื่องนี่เรื่องนั่น บังเอิญว่าเพิ่นเป็นศิลปิน คนก็เลยด่าซื่อๆนี่ล่ะ บ่ได้มีหยังดอก คนสิด่าก็บ่มืนหูมืนตาเนาะ หลับหูหลับตาด่า อันพอเนาะ พอเซาได้แล้วล่ะ มันบ่แม่นเรื่องใหญ่ ขอโทษกันแล้ว ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ให้อภัยแล้ว น้องเจนนี่เพิ่นบ่แม่นคนแข็งเด้ เพิ่นเฮ็ดผิด เพิ่นก็ยอมรับโดยลูกผู้ชาย แทนที่สิชื่นชมแล้วตั๊ว แม่นบ่ สำหรับลิน ลินว่า อู้ ชื่นชมเด้ เพราะว่าลาวเฮ็ดผิดแล้ว ลาวรู้สึกผิด ลาวก็ไปขอโทษ ลาวก็ไปรับคำแนะนำจากครูบาอาจารย์ ว่าสิปฏิบัติตัวจั่งใด อีหยังจั่งใด ลาวก็ถูกลงโทษโดยทางค่าย ให้พักงานจั่งซี้แหม ลาวก็ยอมรับในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โตผู้หญิงน้อยๆที่มีกะแบบ ที่มีปัญหามากมายเนาะ เพิ่นเป็นหัวเรือใหญ่ แม่นบ่ เพิ่นจะต้องทำมาหากิน ภาษาเฮ็ดซ้ำนี่ก็สิไปด่า สิไปด่าหมายอิหยังเพิ่น ในเมื่อมันจบ มันจบไปแล้ว ขอโทษขออภัยกันแล้ว ก็ยกโทษยกอภัยกันแล้วแหม ให้อภัยกันแล้วแหม มันก็สมควรที่จบบ่ สิมาแซะมาด่ามาหยังอยู่หั่นล่ะ อันคนเฮามันก็ต้องทำมาหากินเด้เนาะพี่น้อง มันก็ต้องย่าง เพิ่นเป็นหัวเรือใหญ่ เพิ่นก็ต้องหาเงินหาคำ แม่เพิ่นก็ป่วยอยู่ บ้านเพิ่นก็ต้องผ่อนอยู่ อีหยังเพิ่นก็ เพิ่นต้องมีค่าใช้จ่ายเด้พี่น้อง ทำโทษเพิ่นโดยการที่ว่า ให้พักงานจากค่ายแล้ว มันก็ถือว่าหนักแฮงเด้ สำหรับลูกผู้หญิงคนหนึ่ง หรือลูกผู้ชายคนหนึ่ง หรือ ผู้ใดก็ซ่างที่บ่ได้คิด บ่ได้ฝัน บ่ได้วางแผนอีหยังไว้ แต่ว่ามันพลาดแค่นั้นเอง ซึ่งพลาดของน้องเจนนี่ก็บ่แม่นเรื่องใหญ่ มันเป็นแค่ว่าคนเมา คนดื่ม แล้วก็ไปแย่งไมค์ แล้วก็พูดคำอย่างนั้นออกมา ถ้าเป็นเมืองนอกเขาบ่ถือสาดอกอันจั่งซั้นน่ะ แต่ว่าบังเอิญเป็นว่า เป็นเมืองไทย มันก็เลยแบบยากแหน่จักหน่อยจั่งซี้ แค่นั้นล่ะ มันบ่ได้แม่นเรื่องใหญ่เลย สำหรับ บ่ฮู้นะ สำหรับลิน ลินก็ว่ามันบ่แม่นเรื่องใหญ่หั้นนะ สิให้เพิ่นเฮ็ดจั่งใด สิให้เพิ่นแบบนั่งกุซูอยู่บ่ บ่เฮ็ดบ่สร้าง บ่ทำมาหากินบ่ เจอดราม่า กับบางคนก็บอกว่า เจอดราม่าแล้วก็ยังสิมึนอยู่ เอา ก็สิมึนเฮ็ดจั่งใด เพิ่นก็ต้องทำมาหากิน เพิ่นก็ต้องขายของ ในเมื่อเพิ่นไปร้องเพลง หรือว่าเพิ่นทางค่ายพักงานเพิ่นแล้ว เพิ่นก็ต้องเดินหน้าบ่ เพิ่นก็ต้องทำมาหากินบ่ มันก็ต้องจั่งซั้นแม่นบ่ อุ้ย เฮ็ดไปโลด เป็นกำลังใจให้เจนนี่ ซีโฟร์ โตเกียวมิวสิกคือเก่าหั่นล่ะ แม่นเพิ่นสิถืกพักงานก็ซ่าง ก็ยังสิเป็นกำลังใจให้ซุสิ่งซุอย่าง เพราะว่าลินรู้สึกว่ามันบ่แฟร์สำหรับเพิ่นแหม ว่าเป็นหยังจะต้องด่าเพิ่นกะด้อกะเดี้ยจั่งซี้นะ แบบ เออ คนเฮามันผิดมันพลาด ก็สิบ่ให้โอกาสกันแหน่บ่ หรือจั่งใด มัน เพิ่นเฮ็ดดีมาโดยตลอด หรือว่าคนดีเฮ็ดดีมาโดยตลอด พลาดเทื่อเดียวนี่ก็สิเป็นคนชั่วไปเลยบ่ หรือจั่งใด มันบ่แม่นดอก แล้วก็พลาด มันบ่แม่นพลาดเรื่องใหญ่ซ้ำแหม พลาดแค่นั้นเองแหม แล้วก็เพิ่นก็บ่แม่นว่าเพิ่นสิละเลย เพิ่นก็ไปขอโทษแล้ว เพิ่นก็อีหยังแล้ว ก็พอจบกันได้แล้วล่ะ เนาะ พูดถึงว่าแล้ว พอจบ พอเซากันได้ล่ะ อันนั้นเพิ่นก็ยอมรับซุสิ่งซุอย่างนั่นล่ะ ครูบาอาจารย์สอนอีหยัง เพิ่นก็เอามาใส่หู เพิ่นก็รับฟังรับเฮ็ดอยู่ เพิ่นก็รู้สึกผิดอยู่ รู้สึกผิด รู้สึกพลาดอยู่ บ่แม่นว่าเพิ่นบ่รู้สึกผิด มันก็รู้สึกผิดอยู่ หลายๆคนก็บ่ได้นิ่งนอนใจ ก็รู้สึกอยู่ แล้วมันบ่ได้เกิดปัญหาอีก เออ ถ้าเกิดอีกจั่งค่อยด่าเพิ่นก็ได้ ก็บ่เป็นหยังดอก เทื่อแรกของเพิ่นเนาะ มันก็บ่แม่นอีหยังสิหนักหนาสาหัสอีหยังมากมาย พอเซากันก็ได้เนาะ เซาก็พอเซาซะพี่น้อง ย่างหน้า ทำมาหากินก็ดีกว่าคนเฮ็ดซั่ว แล้วยังบ่ฮู้จักว่าเจ้าของเฮ็ดซั่ว ยังไปโยนให้คนอื่นว่าคนนั้นเขาเป็นคนซั่วอยู่ตลอดเวลา เจ้าของน่ะถูกเบิด คนอื่นนั่นผิดหมด จั่งซั้นมันบ่เป็นคนซั่วบ่ หรือจั่งใด โอ้ย รินทร์ก็เอาตัดคลิปที่เพิ่นไป ฟังครูบาอาจารย์ที่เพิ่นไปขอโทษละต่อเนื่องอะเนาะ อันก็เอามาให้เบิ่งกันนั่นล่ะว่าสิให้เพิ่นเฮ็ดจั่งใดอีก เพิ่นก็ยอมซุสิ่งซุอย่างแล้ว ครูบาอาจารย์เพิ่นก็สั่งสอนดีแล้ว เพิ่นก็ยกโทษให้อภัยกันหมดแล้ว ซุมด่าก็พอเซาด่าละล่ะ คนต้องทำมาหากินเนาะ ไปเบิ่งคลิปนำกัน แล้วก็พอเซาได้ก็เซาซะพี่น้องเอ้ย ให้โอกาสกันแหน่ คนเฮาฮักกันไว้ดีกว่าซังกันเนาะพี่น้องเนาะ ให้อภัยกัน ให้มีทางย่างแหน่ อย่าไปปิดกั้นทางซุสิ่งซุอย่างหลาย ไปเบิ่งคลิปนำกันจ้า ว่าครูบาอาจารย์เพิ่นสั่งเพิ่นสอนไว้จั่งใด เพิ่นก็ดี บางเทื่อก็ดีเด้ เพิ่นสิได้แบบฮู้จักครูบาอาจารย์ จากเพิ่นบ่เคยฮู้จัก บ่เคยแนบสนิท ก็อาจสิเป็นโอกาสดีๆของลาวก็ได้ เพราะว่าเส้นทางคนเฮาเนาะ มันก็สิลิขิตมาแล้วล่ะว่าต้องเจอจั่งซั้น เจอจั่งซี้ เจ้าแก้ปัญหาจุดนี้ผ่าน เดี๋ยวเจ้าผ่านด่านนี้ เจ้าก็สิขึ้น ขึ้น ขึ้นไป เรื่อยๆ เจ้าก็สิดังสิปังไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ มันเป็นลิขิตชีวิตก็เป็นได้ ว่าแต่ละคนนี่สิถูกขีดมาให้จั่งใด อีหยังจั่งใด มันก็บ่แน่เด้พี่น้อง ไปหาครูบาอาจารย์ ไปใกล้ไปชิด ไปเรียน เพิ่นก็ฝากโตเป็นลูกสงลูกศิษย์ไปแล้วอะเนาะ ก็ฝากตนฝากโตไปร่ำไปเรียน เพิ่นก็แฮ่งสิความรู้แตกฉานขึ้น เพิ่นก็แฮ่งสิมีโอกาสได้ร้องลำกับครูบาอาจารย์อีก โอ้ย ก็บ่แน่เด้ ชีวิตอาจจะรุ่งจะฟุ้งก็ได้ มันเป็นเรื่องของลิขิตชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ก็ฝากไว้อะเนาะ พูดถึงว่าอันฮักกันดีกว่าซังกันพี่น้อง รินทร์ก็เอาคลิปมา ปิดท้ายเด้อ ที่น้องเจนนี่ ที่อาจารย์ให้ความคิดดีๆนั่นล่ะพี่น้อง ไปฟังนำกันจ้า ต้องยอมรับว่าเรามีชื่อมีเสียง วงของเรามีชื่อมีเสียงทุกวันเนี้ย เกิดจากการที่เราใช้พื้นที่ของคำว่าหมอลำนะ ถึงแม้ว่าวงโตเกียวเองอาจจะมีผสมผสานหลากหลายเนาะ แต่อย่างไรก็ตาม ความเป็นจุดขาย ความมีชื่อเสียงของวงเอง ความมีชื่อเสียงของเราเอง มันเกิดมาจากคำว่าหมอล ำ แล้วในวันนั้นในคืนนั้นเนี่ย มันก็มีครูบาอาจารย์หมอลำเยอะแยะมากมาย แล้วก็เรียกว่าเป็นการรวมตัวบรรดาศิลปินรุ่นใหม่ของหมอลำหลายคนที่ไปร่วมชมการแสดง หรือร่วมให้กำลังใจแสดงความยินดีกับการแสดงของนี้ ก็นั่นแหละ มันมีคำว่าหมอลำมันยิ่งใหญ่มาก โดยในยุคปัจจุบันทำให้คนพลิกฟื้นชีวิต ทำให้คนมี การมีงานทำ ไม่ใช่เฉพาะตัวศิลปินอย่างเดียวเนี่ย น้องๆนุ่งๆที่อยู่ในวงการมันก็เนี่ย จะย้อนได้อยู่ได้กินย้อนคำว่าหมอลำ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ยกไว้เหนือหัวนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งเราจะพัฒนาเป็นศิลปินที่เป็นมืออาชีพอะ เรายิ่งจะต้อง เขาเรียกว่ายิ่งจะไปไกลกว่านี้เนาะ เรื่องพัฒนาการฟ้อน การร้อง การลำ การพัฒนาอะไรก็ ถือว่าปัจจุบันมีความสามารถแล้วล่ะ แต่เพียงแต่ว่า เอ๊ะ เฮาสิมาอยู่ในวงการเนี่ย ศิลปินรุ่นพ่อรุ่นแม่หรือรุ่นอ้ายรุ่นเอื้อยเพิ่นอยู่มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับ แล้วก็มีชื่อมีเสียงอยู่ยงคงกระพันมาอยู่มาปัจจุบัน แต่ย้อนเพิ่นมี เขาเรียกว่าครองตน การครองตนในอาชีพตัวเองก็สำคัญ ที่สุดคือเคารพในอาชีพตัวเอง เพราะอย่าลืมว่าที่เราสื่อสารออกไป มันก็เหมือนเรามาด่าตัวเอง มาด่าอาชีพตัวเอง มาด่าสิ่งที่ตัวเองทำมาหากิน แต่ละครั้งที่ รู้สึก เนาะ ฉะน ั้นก็ไม่เป็นไร ก็สิ่งนั้นมันจะเป็นสติเตือนใจให้กับเราในการคิดดีทำดีในอนาคตเนาะ นะครับ ก็เข้าใจว่าบิ๊กเป็นคนที่มีความ อันนี้พูดถึงหัวหน้าทีมเนาะ ก็ถือเป็นคนที่มีวัยแค่เนี้ย มีความประสบผลสำเร็จอย่างก้าวกระโดดเนี่ย ก็ถือว่าเป็นที่ยอมรับ